Ekrananê xeberê, platformê Xeberek Esta ra merheba temaşekarê ma yê erjîyayê. Ma bi programo ku neweyê Vînayîşî vera şima de yî. Sey ki şima zî zanê, ma her hewte roja dişeme saet 4 de vera şima de benê. Ma bi meymanekî dir mîyanê hefteyî de çîyê ke qewimîyenê, munaqaşa kenê. Ma ser o fikrê meymananê xwu gênê. No hefte zî meymanekî ma esto. Meymanê ma serekê Komeleya Hewtayê Heştan ke hetê OHALî de bi KHK, bi qerarnameyê hukmê qanûnî ame bi padayîş, birêz Ganî Alkan o. Birêz Ganî Alkan o, ma va ti xêr amey mamoste. Sağ ol, spas. Bibor mamoste, ma va ame padayîş, o nîyame padayîş. Raşt mamoste. Yanî zey ke şima zî taqîb kenî û şima zî beşdar bibî mamoste, sey komele zî şima beşdar bibî. Nika mesela ma vajî çîyê ke wina hem Kurdistan de, yanî herem de û Tirkîya de wina germagerm qewmîyenî estê. Nînan ra yew zî meşa edaletî ya. Ma vanê ma tay ser meşa edaletî bivinderî. Yanî zey ke ti zî zanê mamoste, nêzîkê 20 roj o, yanî 19 roj o ke yanî CHP ma vajî yew meşyayîş da destpêkerdiş, la CHP ra vîşêr hetê demokrasî ma vajî tede ca gênî û ti bi xo zî şî tede ca giroti, nêzdî yew rojî ti zî meşyayî. Ma verê wina bipersî mamoste, yanî vînayîşê to meş de senî bî? Mesela atmosferê ke meş de estbî senî bî? Ma verê wê bipersî, yanî to senî dî? Meşyayîşê ke senî bi, yan zî çîyo ke yeno vatiş û çîyo ke ewca de beno çi ferq tede esto? Ma çîyo ke winasî dest pê bikerî mamoste. Belê. Kerem ki. Ser ra ez nivajî. Belê. Vizîrî seragirayîşî 24. ê Madimak bi. Raşt. Temamî sazî û êro a roj uca bî, vizîr zî wêra bî, ay ca îşindiri. Ez ay qetlîamî Madimak şermizar kena. Hetûn êro zî çawa ku qetlîamêk heme ca bî di Kurdistan bî, di Tirkîya dir bî. Hetûn enka di sîstem ê Tirkîya dir yew çi qed eşkera nêbû zî, ay zî hema zî eşkera nêbî. Ay bi çawê amo karardiş eşkera nêbîyo. Waştêk ma heme ay çî heme zelal bî, eşkera bîbî. Û ay provokasyonek bû. Ay peyê di vindertî, ay kar ardi zî, ay însan zî wa, en azından wîcdon însanû dir wa vejî meydo. Wa yew ney bo. Raşt a, yanî Tirkîya dir ma vajik êro yew meşayîşî edalet name, yanî qet ma vajik ha CHP başle kerd, dest pê kerdo. Û Ankara dest pê kerdo, hetonî ke şêr Îstanbulî, Îstanbul na biko. Ma zî 78 ser navî sazî temamî ê 78onî ê Tirkîya dir ma zî yew roj beşdar bî. Beşdarbîyayîş ma dir zî elbette bi dirûşmê xo, bi sloganê xo, bi pankart xo ma beşdar bî, ma kurd bîyo. Ma yew halklara adalet pankart. Semedê şaran edalet. He, şar ra edalet, yanî pankart ma eno bi, tirkî ma nuştî jî. Yew zî her kes ra edalet. Her kes ra edalet e. Tabî çîyo ke mi wera dî, yew plansazîye ke yin esta. Plansazîye hebkî binekek derg a. Feqet eleqedarîyê ke zaf zêde esta tebera. Feqet ay eleqedarî CHP nêwazena ke binekek zêde bibo. Zêdebîyayîş yin binekek yin zî nêwazenê ke zaf zêde bibî. Zaf ca ma vînî gafû wenî. Het AK Partî ra, het AKP ra, het siyasetûn bînû ra toy çî yên vatişî. Meşuk ma tede meşîyayî zî wextûn însan amên dormare şîn pira laqa kerdêne, ra ray ma rina kerdê falan. Feqet elbette ki waştêk ma hemin eno yo. Qey ma destek da ci, qey ma piştgirî da ci, qey ma şî kewt mîyo zî, en yew siyasî îtîyatsizlix o. Siyasî îtîyatsizlix o, qarşî vetiş o. Feqet çawa ku weçînayîşî ê çî dir, ê referandumî dir, her kes vatê nê, nêbûnê her kesî, ma vajik sed 49 yîn vonê, ma von sed û 50 zêdir se. Nêbeyîş her kesî gorê fikr û raman yê bi. Her kes gorê xo ra vatî nê. Nêbeyîş in. Hema razîbeyîş, nêrazîbeyîş çina bi? Nêrazîbeyîş AKP çîyo keno, hem AKP hem Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan biyarî kenî, MHP, îtîfaqî û MHP, qarşî vetiş hemin ayo. Vetiş ayo. Û ma verî zî ma vatî, ma wazenê ke en cephe, en cephe ê nîyayîş, ay von nê, weçînayîş de vatû nê, en cephe binekek, enî binekek hera bibo. Her kes vatê ca bigir. O wê name zî bên tira. Name edalet têna nêbeno. Edalet ama çiqas edalet? Edalet kelimeyêk enqe gilover a. Yanî hetûn ça edalet, kam rê edalet? Her kes gore xo edalet dî. To vûnê vûn demokrasî ama çiqas yo demokrasî? Mi rê demokrasî ama to rê nê. Ay semed ra ma vûnî ke eger se edalet se name yew slogan duruşmeyiz, edalet wa her kes rê edalet. Ayk dijî ma o, wa AKP zî edalet o. Ama wa wîcdanî yew edalet o. Edaletsizlixê nê. Semedê ku to dî yew çî est, vûn to çina xo wazenî, cîron xo wazenî, vateyêk anqe esto. A qede yew edaletêk. Feqet waştê ma zêde AKP, wextê ma winî CHP qey eşt meydo, ça ra vecîya. Wextûnê ku ey semedê bad referandumî milet kewt kuço dir, kewt cehedo dir, to çî vayî, Deniz Baykal vecîya ke sek vaco ke ma hesab ma enka nîyo, hesab ma 2009 de. Aslında yew mesajêk da, vindirîn, şima nebê alet toynirî, ya falan filan. Feqet wextûnê ku ma vajî yin vûnî ki Yenikapı ruhî, yin çîk vatişo. Êro zî ma vajî ki CHP yew çîk vûna. Vûna ki êro zî eger se bêr dest mi, ay destnêdiranayîşê parlamentero bêr mi dest erana, eynî çî ez vûna. Ama êro ay çîk amê va, ay çîk ma vajî ki rayê xo da ji, deng xo da ji, ay çîk bû, êro cezayê zî yo zonca tede. Değil ay têna o. Ay têna zî nîyo, mesela ma vajî ki. Wextûnê ku ay milletvekilî parlamenterî yo, ma vajî ki qayûm o, ma vajî ki şaredarî yo, ma vajî ki en Sûr û Cizîr û în cê amê veyşnayîş û xerepnayîşî, eger se sosyal demokrat yew düşüncek tê bise, sosyal demokrat yew fikr û raman tê est se, sosyal demokrat yew krîterêkê yê esto. Karşı zulüm vindiş. En azından maf însonû, mafdarê însonû, maf însonû en azından gereka, yanî en az biyar zor. Feqet ay zî nêkerde, bêdengê, bêvengê, ewina qey qebulkerdiş. Millet qebulkerdiş. Çimkî ku ti veng xo nêkse, ti çi zon fikir to çina zay pîzê to çina vêren. Feqet eger se êro dest pê kerse, reyna zî ma vûnî ki ti ki zirara ki çayî ra agirse kar. Kar. Ça de zirara ki agirse kar se, eger se êro agirêşêk buse, agirêko wîcdanî buse. Vana qe mênîn zî belkî to alozî estî, mênîn zî to çî estî. Mênîn zî, yanî beno ke na partî, eger se en qadî ke beka vila bînî zî, beka daha zêde çî bivetî meydo. Belka zî en zî semedo ku newe ra ay çîyonû, çî verî xetay û yanlîş û verî kerdî, belka ayno zî bitemernayîşîn o. Ama hetûn ça şinê so. Ha, eger se gerçekten ay parlamenter, yeniz parlamenter, hakî tira gurtu, ay parlamenter işte, wa bivatê ma şi hetûn Edirne. Düşünmez parlamenter CHP. Eger se, yanî muhalefet olarak, ez muhalefet olarak ke düşünceyê min o, ez vana kin, muhalefet olarak, ez CHP muhalefet olarak güçlü yo, muhalefet olarak xort o, ney nêvînena. Ew neqê muhalefet en zêde HDP ser ame viraştiş. Çimkî tamamê însanê xo tey dî, tamamê rengo xo tey dî, tamamê dîno xo tey dî, tamamê zono xo tey dî. Her kes xo tede dîti. Ama hetûn cek ez bena netewîperest, cek zî ez bena het demokrasî, en qet yew çîk mumkun nî, nêbeno. Ez uta, mamoste, dekwa mabêne, mesela ma ra ray, mesela rojname de, ma de televîzyonan de taqîb kenî. Yanî tay vatişê winasî zî vejîn. Mesela aynî noqte ku to verda de, mesela vanê no demê peyên de, mesela ma vacî Yenikapı ra dima. Mesela vatê ruhê Yenikapı û dima ra ma vacî weçînayîş virazîya, referandum virazîya û zey ki to zî vat. Mesela vanê ke CHP bi vindetişê xwu, bi muxalefetê xwuno zeîf, her tim, yanî raşteraşt nêbû zî, hetê dolaylı de, mesela, ma vacî piştî da AKP. Vanê ki, vanê, mesela, enê kesê ki vanê, mesela, vanê çi yo? Vanê semedo ku no hereket, no pratîkê CHP bîyo sebeb ki, ma vacî, CHP însiyatîf xo dest ra vinî kerda. No meşîyayîş vanê ke mesela semeda ke însiyatîf reyna bigiro xo dest de. Yanî însiyatîf çi? Însiyatîfê muhalefetî. Însiyatîfê muhalefetî, însiyatîfê, ma vajî demokratî, sosyal demokratî. 50-60 serrî û semeda CHP tay vanê sosyal demokrat, tay vanê sosyal faşîst, tay vanê muhafazakar, şey, ma vajî, netewperest. Netewperest vanê. Yanî ciya ciya çi yenî vatişê, yanî tay vatişê winasî estî. Mesela vanê ke vanê, çimkî ma yew roj ma wariştî ke Kemal Kılıçdaroğlu yew pankart girot xo dest, pankartek ser edalet nusîyeno û dest bi meşîyayîşî kerdî. Yanî ma vacî qerarê ke îdareyê jin çinê bi, qerarê ke partîya înan çinê bi, tena o vat ma ko bimeşîyo, meşîya. Mesela merdim dîqat biko, qet veng nêdano, bêrê beşdar bibênê, bêrê filan kes ti zî bê piştî bid ma. Yan zî mesela wexto ke rexne keno nêvano Erdoğan wina keno, Erdoğan wina keno. Heta mesela demên peyîn to dî vatêne teror kira ra bêro se, PKK ra zî bêro, THKP-C ra zî bêro, yan zî DAIŞ ra zî bêro ma qebul nêkenê. E, yanî ti vera îqtîdarî de meşîyenî, la ti vatişê winasî kenî. Ti nê senî vînenî mamoste? Belê. Nika in ra meşîn dir, meşeyîşîn dir, me in dî. Zaf însan teberîn ra yenî. Ayê ku zî yenî, dewamlî anonsuz kên. Von sloganê û duruşmeyê ku ma tespît kerd bê yîn wa çew çîk nêvajo. An zî ma vajî ke pankart, bê pankarton ma yan zî edalet, bê yî wa çîk nîya. Gerçî ma pankart xo akerd. Yanî çendêk zî vat ma pankart xo akerd. Ma duruşme zî nêame eşt, ama min in dî de gerçekten ay însan kî yên uca, mesela ay çî estê, Beşiktaş Çarşı. Ay merdim acayip slogan eştî. Sloganî na bîn fakat nêverday vat. Tamam, hak, hukuk, adalet sloganî, ama mesela avukatê Baro İstanbulê. Mesela duruşmeyê îndir vatî, nêd ma se kenî. Ma gên, ama bi çawa ma gên nêvatê to zana. Enqed yew çik bi, fakat nêdo mêrik yanî, eger se vindertiş to çin bise, çiqa ti ra gên yanî. Gereka yew rêxistinêkê to, yew yewbînê to, yewbîn bi yew. Ay semed ra teng tepiştiş esto. Mesela ma vajî ke parlamenterê HDP ha zere de, ya şaredarî HDP ha zere de. An zî Sûr dir, eyro di ma vajî ke Cizîr de, heme ca de bûyerêk bên. Eger se gerçek niyet demokrasî û demokrasî senê Tirkîye. Yanî her kes tede xo vînse. Eger niyet ay bise, gerek eyno hemin dir, topê muhalefet, ayêk min muhalefet, ayêk ke nerazîbûnê xo qarşî AKP dono, gerek bivendenê hemin. Ya ez qal yew çîk başla kena, ay şima pê dest pê kena. Şima von se, şima yê nîn, şima nêrzena. Fakat bin bandor CHP têna von se, teng o. Teng. Teng beyîşî uca de xo ra. Ya buna qey yîn zî wazên teng bigêr. Binekî ters fikar yîn zî esto zana. Ay merdimî bêrse çendêk bin kontrol yîn be. HDP qey nêkota, ama HDP destek duan jî tamam. Piştgirî duan jî tamam, ama HDP acaba şêwî de ser namê HDP ra, yanî bin şemsiyeyê CHP dir wicdo qebul ke, yanî bêr rayîş biko. Nê, rayîş qe nêbeno. Ama vatêne îtîfaq ya platform. Eşken platform da awo bikî. Her platform gorê xo ra awo bikî. In platform bikî, ma vajî kisek platform serî. Ser de yew organîze. Nê CHP bû, nê HDP bû, nê na bû, vajî ki demokrasî platformî. Vajî demokrasî platformî ne, yew nameyêk bîn tira. Vajî demokrasiya zêde zî ma vajî ki ay çî dir, referandum vatun nê platform ayno. Enqed yew platform kin. Platform binê wa lingî nê yo hera bî. Binê fikr û ramanî wa hera bî. Nerazîbîyayîş jî mewcûd çîyo ki rarayîşo ki ga Tirkîya mîyon da. Nerazîbîyayîş ay bû. Ma vajî ki vun tek milet, tek dewlet, tek netew, tek zo, tek ina. Îno ra qarşî îno vindertişî. Demokrasîya ku senî ma wazên. Semedê ku nîqaşkirîş demokrasî bêrazên, semedê ku aşitîyê ku mayînde bêro, pêameyîşê ku mayînde bêro, semedê ku Tirkîye teber ra zere ra îtîbar xo vîn kerd û îno orta ra bin hewanayîşî, semedê ku çîyo ku aborî het ekonomî ra daw biro, eynî zî ma çawa do çareser kenî, çareserkerdiş Tirkîye. Înqed yew her kes bigir mîyon. Yanî karsazo bigir mîyon, ay ma vajî cenî, hetê cenî, her kes yanî fikra ma bû. En ay wexto ben muhalefetêko xort. Muhalefetêko daha zêde lingî heray, destî heray, şaxî benî heray. Ama teng tepiştiş, ha ma vajî şi hetûn ça? Şi hetûn Maltepe. Pekî Maltepe tu verê qedên? Eger qedên se, wexto ma tu vateke çinî. Semedê qey, eyn qeydek to bas. Ez eyn ay çî vina. Ha, semedê ku ma muhalefet ra veng ma nêvejîyayne. Heme çî amên ma ser. In milletvekilî parlamenterî girewt, in yo bahaneyêk o. To ra çîk, in yo çîk nîyo. Tu dî vonî, CHP vano hîrê heb odê ma hedernayî. Yanî en siyasî propaganda en qeydek çîk nîyo. Fakat gayna zî ma vonî, eger se şin hetûn Maltepe qedên se, tu vateke wî şîyo. Ama ay wexto daha zirar vîna, CHP zirar vîna. Ti hetûn ame, ey ti ameyse, ay kamyon de, ma ay merdimî dî. Ay kot min ay enî, ina, ay min ay ca girewto. Ayno hemin vatêne ke hetûn peynî yo. Hetûn demokrasî înşa bo. Hetonî ki olağanüstü hal, ola hal bêro hewanayîş. Hetonî ki qanûn hukmî de qarname bêro hewanayîş. Hetonî ki serî rojnamevano ra, serî înano ra, en çîyo ke karardişî çapemenî ra, temamî ra. Ay semed, heton ay wext bo. Xwaşt, enqed milet enqed yew neke, ma zaf mileto ma uca diyalog rona, ma tê qal kerdî, ma tina vatên, heton ça? Ma winî gironê îno, waştox îno hemine, von daha zêde wa hera bo. Wa teng nêmono. Wa bin bandorê CHP zî nêmono. Ama her kes yewno vîno, yew razîkerdiş. Ma vajî ki ma vajî îlkesel olarak ma vajî şina en çî binî ra wa yo tepişîn. Demokrasî Tirkîye ama edalet, çiqa edalet. Însan ke eşkeno vajo. Wara kena berê xo bidenin, Sûrî zî uca badên zor. Cizîrî zî badên o. Êro ên koy Kurdistan de heme yên bombakerdiş, ay orman yên veşnayîş, daştan yên veşnayîşî. Wara kena ay zî bivatên. Însanî koçber ben, cayê xo ra ben, wara kena ay zî bivatên. Ena zengînî ya. Zengînî demokrasî ena ya. To fam ke? Wexto ên heme bivatên se daha zêde CHP daha zêde ewna qey ay çî eger se mên xo de ay alozî kes, ama to zî mîyan de se ên qebul nêkên. Peki mamoste, merdim çîko winasî vaco? Mesela ti şî, to ay atmosfer zî to cuyayî, to dî yanî. Yanî mesela ma vacî CHP vano heta Maltepe. Heta ki parlamenterê înan. Nê, noqta nêvon, eka nêvon. Eka nêvanî. Ama mesela wexto ki dest pê kerd, va ki ma parlamenterê înan Enîs Berberoğlu eke Maltepe de, va ma heta ewca meşênî. Tamam. Dima ra tay reaksiyonî, tay tepkî amey. O vat ke îşte ma bonî, yanî hîna zî tam qerar nêdawo, yanî ma vacî tam wina zelal qisey nêkeno. Ma çîk winasî bipersî mamoste, mesela ê ke beşdar binî, to zî vat ya, mesela kesê ke cîya cîya hetan ra, cîya cîya fikran ra yenî beşdar binî, vanê ke heta peynî ma bimeşî. Mesela ez çîk winasî bipersa mamoste, mesela ma vacî şî ewca de CHP va ma qedênenî. Tayê de mesela ma vacî kesê ke nêzîkî 100 hezar, 50 hezar însan zî wariştî vatî ma dewam kenî. Yanî çîyo ki winasî bibo mamoste. Yanî ma vacî, vacî ma heta Edîrne şon. Yan zî ma agêrinî yenî Kurdistan zî. Mesela ma vacî yeno herem. Zek to zî vat îşte semedê çîyo ki herem de qewimînî ma yenî îtya zî. O wext mesela mamoste, çîyo ki do senî vecîyo mesela. O wext çalakîya CHP ko senî bibo, bin tesîrê çi de bimano. Yanî çîyo ki to dît, yan zî çîyo ki îhtimal esto ku winasî bibo. Yanî îhtimalêk çîyo ki ma vacî CHP vaco ma qedinenî la hetêk tede vecîyo vaco ma dewam kenî. Esto çîyo ki winasî? Esto. Esto, ney? Ha, çiqed esto? Çîyo ki min dî, awca dir, ay însan ma tê diyalog rûnayê ma yewno dî. Mesela ê cenîyo yew grûbêk ê cenîyo ra ameybî, grûbêk enqad xortî bi zî. Ti zana? Ma yin dir va, yin slogan wexto ke eştêne. Vatêne ke duruşmeyê xo de, sloganê xo de vatê heton demokrasî înşa bibo berdewam. Ma vateyê çina o ku ma yê ne heton Maltepe nîyo. Ya zafîn zî eştê vatê edalet, her kes rê edalet. Eştê mîyan de eştê to zana. Ay semed ra eger se CHP qed yew gamêk eşt, awna qey to hesab kitabê ki qeyde to sere di va, to va yew ser se ma wiriştê. Kemal Kılıçdaroğlu va, va ez a kona rar şina de, kamî ama bi kamî wa nêro. Germ bû zî, serd bû zî, ez şina. Gibi zî ne yew çî bi. Feqet wexto ma ewnîyenê tira eger se CHP biwaşnî se daha zêde vengdayîş, daha zêde herebeyîş. Êro CHP ege dirî ma vajî ke topê şaredar wîn dest a. Tabî şaredar ameyb. Ay şaredar, ay bajaro heme dir her yew ca de yew serhildanêk bîne. Yew ma vajî ki yanî cayo dir, cayo dir yew örnek bîne. Êro ê ta ma nîeşkên, mesela ma vajî ki yew rarebeyîş ma, meşêk, ê ta ma nîeşkên bikir. Çünkü ma olağanüstü hal bibû çi ma eynî, ena esto, qedexe esto, yasaxe esto. Feqet yine eşkayîn bikî. Eger yew înîsiyatîf, sivîl itaatsizlik înîsiyatîfî, sey çi, sey Gezîn, ay qed yew înîsiyatîfêk bamên karardişî, ewna qey CHP daha zêde eşkenî ke ay muhalefetê ku vîn kerd. Çîyo ku ay pêştirêk nameyêk, mesela her kes vûn CHP nîmê AKP û, nameyê çi ya, MHP ya, nîmeyî ya. Yanî en azından vûn paşt da yin, dest da yin, to zana hetîn kerd û ay semed ra. Ay semed eşken ay çîyo binekê ke xo sera bid kişta. Yanî binê zelalê tê virazîyayîn. Feqet mi çîyo dî, mên xo dir zî, mên yin dir zî, ay qed yew zelalêk çin ya, heton çaw. Înî zama zelal nêkerd. Her vînayîşî, vindertîş yin dir, Kılıçdaroğlu yew vajî ki çîk vûn, daxuyanî bin çapemenî çîk vûn. Ay vînayîş xo dir zî çîko zelal zî nêvon. Çîyêk vono, tu dî ma von qasaba polîtîkasî von, seta yew çî dewijkî. Çîyêk vono, çî nîmcet von. To zona? Tu dî yew fîlmê Kemal Sunal estî vatê, sıra yaptın, ha, sıra niye yaptın? Peki. Vaj mesela çi? Nê, mi seba çi vatê yani. Tamam, mi ra vaj seba çi vatê. Ay semed nêvonuz. Bivatê enka yew vindertişêko xurt. Ya eşkayên, ma vajî ku însanê ku demokratî, yo sosyalîstî, dewrimcî, ma vajî ki karkerî, karmendî, eşkay heme biyar têhet. Eşkayên muhalefetêk xurt viraz xo zona. Feqet çiyok mi dî, mesela ma toyîna persay. Ma va HDK mîyon da. Toyîn mi ra vatê HDK çi ya, namê ay çi na vatê? HDK çi ya? Vay, kesên televîzyon çi? Tanka tanî bin CHP, tanî kudin ne? Sek baş Kılıçdaroğlu vat ez omeya. Ay qezî o ne kes ya. Yani eşkayîn mêr xudri her şew diz. Cay vindertiş dizi daha zêde demeç bidî, daxwanî bidî, akerdiş bikî, fikrê însano bigêrî, fikir nêgirewtiş zî esto. Tamam, venda ma. Va hewte heşt wa bê, qasê 5 deqe mesela ma şî Kılıçdaroğlu şin ya. Hewte heşt şî kiştê xo pê pankartê xo ma şî, gerçî ya pankartê şî. Qasê 10 deqe ma te şî. Ondan sonra ben tek tek grubu benden ci. Yani endek ben. Ma eşke ena vaje feqet herakerdişi daha zêde biyayişi. Ewna qey herkes destî pey Kurdo tene nîyo. Pey tevayê demokratî nîyo. Herkes ena wadir tereke fikir û raman xo biyarzo se, Kılıçdaroğlu to çî ra biyarên. Ti bune bun, bun goş qoş verna, qoş goş verna. Ay semed ra yoz goş qoloş verna. Ha, ay semed ra, yani ama qey yoz kon tengasey dir. Bu tengasey dir zî, ama qey zelale yin diz virazna, ben yin diz yoz zelale virazna. Gerçekten ay waza Türkiye demokrasi verse, herkes zelal ben. Waştox, her kesî, yani fikir û raman her kesî ama qey gerek zelal bo. Xora ez bawer kena semedo ke bi no halê ey zaf kes bawer nêkeno ke ser kewe zî zaten. Yani meşayîş esto la netîce se beno? Çunkî zelalî, hedef zelal nîya. Ma şonî nêşonî, agêrenî nêagêrenî, veng da kesî nêdanî, cok ra wisa zaf çî nîyo. Yalnız ez to ra na vajî, yani sedir şeşt hewtay bi biryar yew nêkes. Meşyayîş. Heta peynî. Ma zî hêvî kenî ke heta peynî şêro. Evet. Heta bagêro Kurdistan zî. Bagêrî Kurdistan de vege to tevayê Tirkîya teber û zarar pîyar. Çunkî tay akademîsyen. Rahat na nîmîn de, mênîn de ey tercih demokrasi esto. Raşt. Tay akademîsyenê ke vizêr beşdar bibî, qiseykerdişê înan mi goşdarî kerd, raştî zaf weş qisey kerdinê. Vatêne tena Edîrne zî ney. Yani Edîrne zaten Selahattin Demirtaş bi xo zî vizêrî îzahet dabi, vatbi, yani ti waştişê mi, ti talebê mi çin o ke heta îta bêrî, eger yenî se wa verê xo bidî Kurdistan mesela. Çunkî eyro ma vanî yew het lazim o, yew cephe lazim o, cephe de gerek her kes tede ci bigiro. Ma vacî Ankara ra dest pê kerd, Îstanbul. Tamam, Îstanbul de Kurdî zaf î, Ankara de Kurdî zaf î, Tirkîya estî, demokratê bîn zî estî, la Kurdistan, bêrî Kurdistan sankî manayeke xo ya bîn zî esta. Ez vana mamoste, ma îtya ra tay qala çî zî bikî, zaf wextê ma nêmende, yani nêzîkî wina 4-5 deqe wextê ma mende, ez vana ma tay xebatê yewîya neteweyî, kongre neteweyî zî bikî. Yani zey ti zî zanî, nêzîkî 20 roj verê YNK û PDK pîya yew îzahet dayî. Vatê ma semedê referandum, semedê xoserî referandum virazenî 25ê Eylul de. Û dima ra ma vacî Tirkîya, Îran, Iraq, Almanya, Amerîka wexto ke tepkî nîşan dayî, en ray tepa girote qiseykerdişê xo. Vat ke ma referandum virazenî la semedê xoserî nêvirazenî. Wexto ke merdim halê ewca ra ewnîyeno, di serrî yo wextê serekîya Barzanî vêrta la hîna serekî keno. Dima ra ma vacî meclîs padaye ya. Ay qerarê ke sebe referandumî ame girewtişê, ewca de tay partî beşdar nêbî, sey Goran, sey Yekgirtîya Îslamî. Û nika ma vacî hetê Vakurê Kurdan, yanî Bakurê Kurdistan û ma vacî hetanê bînan zî vatişê yewîya neteweyî, yekîtî vejîya aver. Ya, mesela îzahet yenî dayîşe, vanê referandum ra verê ma semeda yewîya neteweyî ronişê. Ez wina bipersa, mamoste, semeda kurdan muhîmîya yewîya neteweyî çi ya? Yewîya Neteweyî ti zanî, serra 90 ra, belkî ma nêdî ama şima dî yanî. KNK serra 90 ra heta nika xebat kena semeda Yewîya Neteweyî. Gerek Ewropa de, gerek êta de, gerek Başûr de. Çî kena, yanî nêzîkê 20-30 serrî yo no kar kena. Ma nû wina bipersî, mamoste, yanî ewca de semeda referandum, şey, semeda xoserî û referandum, qala yo referandum yena kerdişi, la ma zanî ke çiqas Yewîya Neteweyî rê mesafeyînî, mesela mesafe verdanê, beşdar nêbenî. Û ma wina bipersî, mamoste, muhîmîya Yewîya Neteweyî semeda kurdan, semeda temamê kurdan çi ya mesela? Ti çi vînenî? Belê. Nika ez nêzdî 34 serrî ez Başûr de xebetîya. Min uca kar kerd. Wexto newe 2000 û, îşte, çar, 2005, 2006, 2007, ay dem dir ma uca gure kerdim. Wexto tu uca Kurdo tamam wexto tu qisey kenî, heme vonî bi sorankî, von dilê me de Kurdistanekî gewre dixewite. Tu maneyê zon, maneyê von ki, yanî zerrê mi de, qelb mi de, Kurdistaneka pîl, yanî Kurdistana bi xo ser, yanî Rojhelat, Rojava, tevayî tê de dixewite. Ama wexto tu karkerdişin ra vonî, tewhînê emelîn ra, karkerdişin ra, aneyîn ra zî, pratîkîn ra, tu wexto vonî tira zî, ay çî zaf tepîya ko. Heta Birêz Ocalan yew çîk vatên, bêrî vatên, çîyo ki ser Kurdistanî ra bîne, vatêne ke înî bî dewlet, ama fikr û ramanî ê rêxistinî, yanî ê sazî hema bi aya were. Sey eşîr vindenê. Sey eşîr, en qedar arabeyiş beno, yanî bize. Sazî komel, ya partî, yew partî. Mesela tu wexto ke bonî uca dire, mesela ma vajî ke hetê eskerî xo ra, Hewlêr tira de ti şînî hetê enay ser, hetê Silêmanîye ser, mesela, ma vajî karakol dir, nîzamîye dir, yin vonê îşte, sektere dir, tu wexto ewnênî ke bayraqê yew ê PDK, şey, ma vajî ke ê Silêmanîye dir, ê ewke ya, ê Yekitî ya, yew bayraqê ya, karakol zî qedir, ondan sonra yew bayraqê Îraq ya, yew bayraqê Kurdistanî ya. Peki, en wextino ki yew, ma vajî ki eskerîyêki netewî tu xo nêvirast. Ha, uca bazarêki înî zî çîyo ki mi dî, ver çimo dir mi dî, her eşret vo tu çend heb pêşmerge mi ra virazên. Pêşmerge semedê meaş o. Meaş zî 50 roj xebetên, 50 roj nêxebetên. Peki eger se ay siba ay eşret yew ra hes bik, yew ra hes nêk. Ay sîlah diye kam beta şino? Het parastin ra. Yanî Kurdistan parastin Kurdistan keno ya parastin eşret reîsê xo keno. Ê kam keno? Ti nêzon. Çimkî çina ra, ay ki yo ard uca yî rê xizmet keno. Ay semed ra yanî mi çîyo ku uca dît, yanî fikrî netewî, tamam herkes von Kurdistanî, Kurdistanî, ama wexto în partî mên xo dir, Başûr, mên xo dir yewtîyêk biviraştin se, yewtîyêk yîn bibîn se, ser esas Kurdistan ra. O ê dîyêne zî ma vajî ki Bakur dir, ya Rojhelat dir, ya Rojava çîyok benî, bî dewlet serokkomartî en dest a. Yanî Talebanî çend sal serokkomartî kerda, ya za enay keno. Serokkomartî yin dest a, eşkenî ki nêrazîbûnê xo biyarzo. Eg vajik en çî Bakur ben ma qebul nêken. Enî ya eke ser netewî ya. Ay semed ra, yanî KNK qedew tu vanî, yanî çend serrî ku na xebatêk don meşnayîş, îşte ez a ma vîneyîn xebatêk don meşnayîş. Tabî ma heme bi fikrêko, mesela ewnîyayîş ma, vînayîş ma, ma vanî ki bi zarêka inay ma ewnîyên ta, bi ver bi rindey ra şî, ver bi başey ra şî. Feqet wexto fikr û raman rindey û başey zarê ke şînî bi se maneyî zaf zêde benî. Raşt. Mesela örneğin ma vajî ke êta dir, ma yew mînak bij. Êta çend heb partî Kurdistanî estî? ÖSP esta, işte Bakur, KDP Bakur esta, PAK esta, HDP esta, DTP esta, est. Feqet êta ma vajik çîyok bên. Ê ma vajik Kurdistan yew pêrodayîşêk est. Beno ke razîbeyîşê bê mi beno, bê mi ra beno, tebir mi ra beno zî, nêrazîbeyîşê ku înson yen kiştiş yew nîyon zo. Peki, kam ya guvertîyete? Mecbûr ma yên têhet. O en dem dir zî, en zaf îhtîyacê în çî esta. Rojhelat mîn dir, ê rojhelat nîmîn dir ma winî ke heme ca herkes bazar xo ser Kurdu ra keno. Kom teber amon se, sektî van, daway teber amon se vergî beno. Ay semed ra, eger se fikrî ê net, ma vajî kî ê referandum ben. În roja bîne Facebook de toy vajî, referandum çik o, rondo ser, ê serxwebûnî, ê bi xweserî û ya ê ewkî û ay ayrî yew çik o. Çimkû zelalê tê çinîk a, tu xeylêk toz azo zelalê tê çinîk a. Feqet eger se semedê weşînayîş teyna bi se, çimkû çiqa ki dê bin de hîrê rayêk en çî erzên meydo. Yew tengaseyêk virazena, Kurd îhtîyacê yewno esta, bir tiyatı tene PDK wurişt, va ki. Ez en nêzdî ra ez ma vajî ki bi xweserî ser ez nakena. Ma vajî ki ez wazena referandum bikî ya zî ez în wazena dîyar kena. Feqet heton cayêk şin vinden. Êro eşkenî wa bîrî, gerçekten eger se zade ka ge îhtîyacê Kurdo în çî esta se. O herkes vun Kurd. Qeyde baba Kurdistan göre dilê me du xewta vatên ya. Eger se niyet ay se Kurdistan görürse, ay semed ra wa PDK bir wa vaj, pêşkêşî wa hemin rî biku. Ay qerz nêkena. Ama teber zî vindertiş ena saet ra pey yarî yaz vîna çiqadew. Xwura parlamento nîyon xebetnayîş. Parlamento da vindar, fîîlî da vindarnayîş. Êro ma vajî ki Tirkîya çîyo ki êta kena, en xizmet, yani en çîyo Tirkîya kena, çîyo ki ser Kurdo ra bên, enî zî nîyona zo. Peki netewî, yani ma vajî ki eger se netewî yekbûnê, netewî eger se virêse, yekbûnê virêse, gereka yew vindertişêkê bib, biryarbeyişêkê bib. Hem teber ra hem zere ra. Hem çer parçeyê Kurdistan qedê çî bib. Ez bawer kena ke eger se kam teberî dimo se yê qedêno. Ku ek virazî zî. Çîyo ke ez vona zî, ewna qey herhalde ku yew kombîyayîşêke yine bibû. Ena aşmê, ena aşm dir. Çîyo ma çapemenî dir dî. En kombîyayîş de wê stratejî kongre netewî wê bir viraştiş. Yani hedef, stratejî xo bir nakerdiş. Feqet çîyo herî zêde zî êro pêwîstiyêk en zêde esta, îhtîyacêk en zêde esta. Êro ser Rojava ra tamamen herkes ay ser vinderte o, Tirkîya zî ay ser vinderte ya. Ay semed ra eger se êro uca vînbîyayîşêk bibse, çewî ca çin, ca hemî teng beno. Ca înî zî teng beno, ca ay bînû zî teng beno, ca herkes teng beno. Vînbîyayîş, çî nêqebulkerdiş uca yo. Yani Serokkomarê Tirkîya ma vajî Tayyip Erdoğan vano ki ay xetayek, ay yanlışek, ay xeletîyek ma, ay xeletîyek ma Başûr di kerde, ma reyna nêwazena ena xeletî bike. Bun en çî nêqebulkerdiş. Nêqebulkerdiş yine wî zî ya. Bi hawayo zelal vano. Ha, ha? Zelal, bi hawayo eşkere vano. Tabii yani, eger se ez yena êta Tirkîya de yena Kurdistan bayrağı ya dalaknena, hava alanı dir dalaknena, çew çik nêvunu, bile keser naber, bile tengasey va çik nê, ma idare bike falan. Fakat eger se cayko sey enay dir, cayko sey Kerkük de yew bayrak yena anakerdiş, vay şima senî bayrak dalaknayı, verdi êta. Nêqebulkerdiş uca esto, en gereka ser herkes bi vicdanî olarak, bi însan olarak, bi Kurd olarak. Yani tarîh, dîrokî Kurdistanî de her tim de yew îhanetêk vejîyawsa, en hewra wa herkes yew dersê bigêro, wa herkes dest xo bidîyo no. Herkes onu qebul biko, fikrê onu qebul biko. Beno ku yew yanlışê ken, yew xeletê ken. Ay xeletê, yanlışê zî wa pey diyalog bir çareser bikî. Yani bêvengê hêt pergal Tirkîya dir, hêt pergal dagirkero de yeno. Xizmet yo. Ama veng ves bî zî, çiqa veng xo vejîn wa vej, nêrazîbîyayîş xo biyarzo, ama wa vajo qey be. Ay semed daha rind ben, o temenî ma hemina, her Kurdêk zî, temenî ma hemina, yewbînê, en kongre netewî, yewbînê Kurdo, pêwîstî herkes ya, ma têna nîya, Kurdo têna nîya, Rojhelat, ewna qey Rojava, şey, Rojhelat nêmîn dire, ewna qey herkes ihtiyacı esta, Orta Doğu yani, herkes ihtiyacı în çî esta zî. O ewna qey serek în zî, pêşkêşê în zî ser Kurdo ra bena. Ez spas kena mamoste. Wextê ma nêmende, ma van kê tu awan bû, çiman ser amey. Sağ ol, spas. Belê temaşekarê ma erjeyê, ma amey peynîya programê xwu. Zey ke ma sere zî vate, eyro meymanê ma serekê Komeleyê Hewteya Îştan, birêz Ganî Alkan bi. Ma tîya de uzrê xwu zî biwazî. Ma vate hetê keyeke ra ame bi padayîş, lê nêame padayîş. Ma tîya ra uzrê xwu zî wazenê. Ma vanê heta dişemeyê vernîya ma saet 4 bimanê weşî de, xatirê şima.